नमस्ते दोस्तो। दोस्तो, चंद दिन पैह्ले में तुसेंगी पंचैरी दी सैर करवाई ही। हून में कोई 2-3 दिन पैह्ले इक वीडियो दिक्खेआ ऐ, इंटरनेशनल डोगरा सोसाइटी दे पेज ने शेयर कीते दा हा, कि जेह्दी कैप्शन एह् ही कि जम्मू बड़ा खूबसूरत ऐ और एह्दे च काफ़ी सारी चीज़ां न जेह्ड़ियां न एक्सप्लोर करने आह्लियां न। ते में आखना चाहगा, बिल्कुल सच्ची गल्ल ऐ ललित जी एह्, कि जम्मू दे बिच इन्नियां चीज़ां न एक्सप्लोर करने आह्लियां कि जेह्दे बारे च असेंगी पता गै नेईं ऐ। ते उंʼदे बिच्चों में तुसेंगी एह् सनाना चाहगा कि इक मेरा ग्रांऽ बी ऐ, जेह्ड़ा कि बहुत खूबसूरत ग्रांऽ ऐ। और इस ग्रांऽ दा नांऽ जेह्ड़ा ऐ, ओह् जिब थाती ऐ। केईं बारी केह् होंदा ना जी, जिस बेल्लै तुस वीकेंड पिकनिक्स प्लान करदे ओ जां छुट्टियें बिच पिकनिक्स प्लान करदे ओ, ते थुआढ़े कोल काफ़ी टाइम होंदा ऐ कि हां जी, तुस 2-4 दिन रुकगे ओ, 2-4 दिन कुतै रौह्गे ओ जाइयै, जां फुल डे कुतै स्पैंड करगे ओ जाइयै। लेकिन केईं बारी तुस अपने घरै दे बिच दिक्खो कि केईं बारी केह् होंदा, मैडम गै आखदी ऐ शामीं बेल्लै, "अड़े, ओह् केह् लेटे दे ओ, उट्ठो हां, जरा कुतै 1-2 घैंटे कुतै बाह्र आउटिंग करी आचै।" जां कोई बच्चे गै आखदे न कि "चलो पापा, 1-2 घैंटे कुतै बाह्र आउटिंग करी आचै", ते फिर तुस ना ढूंढदे ओ जी, तुसें केह्ड़ियां जगहां न जित्थै तुस 1-2 घैंटे, 3 घैंटे जाइयै स्पैंड करी सकदे। ते गल्ल चलदी ऐ जी, रेस्टोरेंट बी केह् जाना, कल गेदे हे, परसों गेदे हे, चौथ गेदे, हून रोज दाल मक्खनी ते पनीर खाई-खाइयै बी थक्की गे। ते हून ऐसी कोई जगह चाहिदी ऐ जित्थै शांति कन्नै बेहियै तुस थोह्ड़ा जेहा टाइम स्पैंड करी सको। ते ऐसी जगह जित्थै कोई रिलीजियस प्लेस बी होऐ, जित्थै पानी बी होऐ, जित्थै मौसम बी अच्छा होऐ। ते ओह् में दिक्खा दा हा कि मेरा जेह्ड़ा ग्रांऽ ऐ ना, ओह् उस चीज़ दे बिच पूरा फिट बौंह्दा ऐ। जिब थाती ग्रांऽ कन्नै मशहूर ऐ। और सब तो बड्डी गल्ल एह् ऐ कि बिल्कुल जम्मू तो 40-45 किलोमीटर, उधमपुर तो खिच्चियै 15 किलोमीटर, कटरे तो 20-25 किलोमीटर, ते जम्मू तो खिच्चियै कोई, मी लगदा ऐ कि पौना घैंटा जां घैंटा लगदा ऐ। ते होर बिल्कुल जेह्ड़ा पराना नैशनल हाईवे हा, ते ओह्दे कन्नै गै 3 किलोमीटर दे उप्पर पौंदा ऐ। ते कटरे दा गै 15-20 मिंट लगदे, कटरे दा अद्धा घैंटा लगदा ऐ, ते उधमपुरों 20 मिंट लगदे न। ते तुसेंगी आराम कन्नै बैठने बास्तै बी जगह ऐ। और आप शंभू जी दा मंदर ऐ, नरसिंह देव जी दा मंदर ऐ, माता दी नेचुरल गुफा ऐ, और इंʼदे पिच्छे दियां, मतलब, इक ऐतिहासिक स्टोरियां न। बड़े प्राचीन मंदर न, काफ़ी सारे लोक औंदे न। ते चलो, अज्ज में तुसेंगी अपने ग्रांऽ दी सैर करावां, आओ मेरे कन्नै। लैओ जी, पुज्जी गे आं अस, एह् जिब ग्रांऽ दी इक जगह ऐ बड़ी जेह्ड़ी खूबसूरत, जिसी मोड़ा सूह् आखदे न। एह् में तुसेंगी दस्सना चांह्दा हा। ते आखदे हे कुसै टाइम दे उप्पर इत्थै 108 बौली ही, खूब पानी। अज्ज दी डेट दे बिच बी इत्थै बहुत सारा पानी ऐ, लेकिन सनांदे हे कि 108 बौलियां न। और इन्नी अच्छी जगह ऐ कि आओ में तुसेंगी दस्सां, एह् लोहे दे पुल उप्पर अस पुज्जी गे आं। ते ओह् दिक्खो, ओह् सामने लोक न्हावा दे न, ओह् बौलियां न। उत्थों इक लाइन ऐ लग्गी दी पूरी बौलियें दी, उत्थै पैह्ले बौली ऐ, ओह् दिक्खो, इद्धर मारो, दिक्खो, एह् बौली ऐ, एह् माता जी दा मंदिर ऐ। और बिल्कुल माता जी दे मंदिर दे सामने शिव जी दा मंदिर ऐ। ते एह् दिक्खो जी, इद्धर एह् थल्ले भैड़ देवता न, ओह् थल्ले एह् भैड़ देवता न। सारे देवी-देवता, पानी, तुसेंगी सारा कुछ जेह्ड़ा ऐ ना, इत्थै मिली जंदा ऐ। और दिक्खो, किन्ने झोंगरे दरख्त न, मतलब, इन्नी छां ऐ इत्थै। छोटे-छोटे, छोटे-छोटे झरने, मछलियां, मछलियें गी लोक इत्थै आह्नियै आटा बी पांदे न। ते बहुत गै खूबसूरत जगह ऐ। हून में तुसेंगी बारी-बारी करियै इत्थूं दियां बौलियां न, इत्थूं दे मंदर न, और जेह्ड़े भैड़ देवता न, में उत्थूं दे दर्शन कराना तुसेंगी। आओ मेरे कन्नै। एह् दिक्खो, में जेह्ड़ी चीज़ तुसेंगी दस्सना चाह् दा हा, नेचुरल बौलियां, बिल्कुल नेचुरल चश्मा, और कोई पता निं ऐ एह् कदूं दे चश्मे बने दे न। और दिक्खो, देवी-देवताएं दी तस्वीरां जेह्ड़ियां ना परानियां, ओह् दिक्खो तुस, हर बौली दे उप्पर लग्गी दियां न। अस बी जदूं छोटे हे ते मिगी याद ऐ कि साढ़े पिता होर बी असेंगी इत्थै नल्हाने वास्तै लेआंदे हे। अस न्हांदे हे इस बौली दे अंदर, फिर ओह् असेंगी तेल-शेल लोआइयै ते घरै गी बापस लेंदे होंदे हे। इस्सै ब्हान्ने सैर बी होई जंदी ही, नेचुरल ब्यूटी बी लब्भी जंदी ही, मंदरें च मत्थे बी टेकी लैंदे हे ते एह् इस नेचुरल पानी दा मज़ा बी लैंदे हे। ते में जी तुसेंगी दस्सना चाहगा, पानी सारा जेह्ड़ा ऐ ना, जमीन तो आंदा ऐ और फ्रैश पानी ऐ, और इसी पानी गी अस पी सकदे आं और बड़ा पांचवा पानी ऐ। ते इʼयै जेह् चश्मे जेह्ड़े न इत्थै तुस दिक्खी लैओ कि कम से कम बी 8-10 चश्मे तुसेंगी ना इक लाइन दे बिच लब्भने न, और सारा इʼयै जेह्ड़ा ऐ, फ्रैश पानी ऐ। और में तुसेंगी बाकी आह्ले चश्मे बी दस्सां। ओह् दिक्खो, उद्धर दिक्खो, भैड़ देवता जी न। एह्दे थल्ले अज्ज बी कुछ लोक न जेह्ड़े, तुस नज़र मारगे ओ, कुछ लोक जेह्ड़े न, ओह् पूजा पाठ करने गी इत्थै आए दे न, अपनियां संगलां लेइयै ते अपने देवी देवताएं गी लेइयै, भैड़ देवता गी पूजने बास्तै। ते एह् दिक्खो, एह् कन्नै गै, एह्दे कन्नै गै इक होर जेह्ड़ा ऐ, नाड़ू छोटा जेहा, बौली आखी लैओ, नाड़ू आखी लैओ, झरना आखी लैओ। और खासियत एह् ऐ जी, तुस जिन्नियां बी बौलियां दिखगे, ओह्दे कन्नै गै देवी देवता तुसें लब्भने न। दिक्खो, किन्ने प्राचीन। और इस दी, एह् दिक्खो, नाड़ू जेह्ड़े बने दे न, पता निं किन्ने पराने न, किन्ने सौ साल पराने न। और साढ़े बी ग्रां आह्लें इʼनेंगी संभालियै रक्खे दा ऐ। एह् दिक्खो जी, इक होर नाड़ू। इत्थै तुस दिखगे ओ, एह् थोह्ड़ी जेही बौली डैमेज होई दी ही ते फिर सारे जने मिली मलियै इसी थोह्ड़ा जेहा ठीक ठाक कीता ऐ। ते इʼयो तुस लाइन दिखगे ओ ना अग्गें तक, एह् पूरी लाइन जेह्ड़ी ऐ अग्गें तक, बिल्कुल अग्गें तक तुसें गी नाड़ू ते बौलियां ते बूह्टे ते झरने ते एह् थल्लै जेह्ड़ी इक नदी बगा दी ऐ, छोटी जेही स्ट्रीम बगा दी ऐ। और बड़ी मज़ेदार गल्ल ऐ कि इस्सै जेह्ड़ी नदी बगा दी ऐ, जेह्ड़ी स्ट्रीम बगा दी ऐ, इस्सै इक साइड माता रानी जी दा मंदर ऐ और ओह्दे अपोजिट आप शंभू जी दा मंदर ऐ। और इʼनें दोनें तुस मंदरें दियां अगर स्टोरियां सुनगे ओ, क्हानियां सुनगे ओ, ते अद्भुत क्हानियां न। ते ओह् तुस रिलीजियस जिस बेल्लै आपूं इत्थै चक्कर लाने गी आगे ओ ते पंडतें कोला जां जेह्ड़े इत्थै विद्वान न उंʼदे कोलों सुनेओ, लेकिन जो कुछ बी ऐ नैचुरल ऐ। और एह् जेह्ड़े आप शंभू जी न, इत्थै ते आनियै में तुसेंगी आखगा जी, बिल्कुल इʼयां मनै गी शांति मिलदी ऐ। और जेह्ड़े बी लोक आंदे न आप शंभू दे दर्शन करने जां माता दे दर्शन करने, ते ओह् फिर आनियै हर इक जगह दे इत्थै दर्शन करी लैंदे न, भैड़ देवता जी दे आटा खलांदे न ते मनोकामना अपनियां पूरियां करियै इत्थूं जंदे न। एह् दिक्खो, इक होर नाड़ू। में आखना, भगवान जी ने, ईश्वर ने पानी दी इन्नी कृपा इस ग्रां दे उप्पर दित्ती दी ऐ, मतलब, हर जगह जेह्ड़ा ऐ, पानी गै पानी, और इन्ना ठंडा पानी, इन्ना सोह्ना पानी ऐ कि बस मन करदा इत्थै आनियै कम से कम इक दिन आओ, बैठो, फिर घंटे घंटे बाद न्हांदे रʼवो, ते बहुत गै मजा आंदा ऐ जी इत्थै। एह् दिक्खो जी, इक होर बड़ी खूबसूरत बौली। ते इन्ना मिट्ठा पानी ऐ, ते दिक्खो, में थुआढ़े सामने पानी लगा पीना, लेकिन इत्थूं दा तुस पानी पी लैओ इक बारी, ते फिर मन करदा ऐ कि बस रोज गै पानी थ्होई जाए ते बस मजा गै आई जाए। आओ, तुस बी मेरे कन्नै स्वाद, ओ हा हा, बहुत ठंडा पानी जी। ते कन्नै गै इक होर बौली बनी दी ऐ अंदर आह्ली साइड दा, ते औरतें दे न्हाने बास्तै बी इत्थै जगह बनी दी ऐ। और बहुत गै खूबसूरत बौली ऐ, औरतां आनियै इत्थै न्हाई सकदियां न ते फिर भैड़ देवता दे ते मंदरै जाइयै दर्शन करी सकदियां न। जै भैड़ देवता जी, सारें दियां मनोकामना पूरियां करेओ भैड़ देवता जी। एह् दिक्खो जी, जय मां जगदम्बे गौरी। एह् माता रानी जी दा मंदर, और एह् मंदर बाद च बने दा ऐ ते अंदर पूरी बिल्कुल इक नैचुरल गुफा ऐ। और बिल्कुल एह् जगह दिक्खो, उप्पर घना जंगल ऐ। मारो इसी नज़र, तुस दिक्खो किन्ने घने बूह्टे न। एह् दिक्खो, पानी दियां स्ट्रीम्स दिक्खो, छोटा छोटा पानी पवा दा ऐ। ते एह् सारा तुस दिक्खो किन्ना खूबसूरत नज़ारा। ते आओ, में तुसेंगी गुफा दे अंदर दे दर्शन करवावां। आओ जी। एह् दिक्खो जी, माता रानी दी गुफा, बाहरों गै दिक्खो तुस। पैह्ले गुफा दी खूबसूरती गै तुस दिक्खो। आखदे न कि इत्थै इक लेडी हियां, जिʼनेंगी माता रानी दा शेर लब्भेआ हा इत्थै अंदर जंदे। ओह् कुतै इत्थै अपने डंगर बच्छें कन्नै आई दियां हियां ते बस ओह् शेर जिस बेल्लै माता दे अंदर आया ते जेल्लै लोकें दिक्खेआ ते ओह् झाड़ियां झाड़ियां हटाइयां ते अग्गें माता रानी दे जेह्ड़े दर्शन हे ओह् पिंडी स्वरूप दे बिच हे। ते एह् दिक्खो, आओ तुसें गुफा दे अंदर माता दे दर्शन करवाचै। जय माता रानी। जय माता। एह् लो जी, तुस बी दर्शन कर लो माता रानी जी दे, और कदें बी मौका मिलेआ ते जरूर आइयै माता रानी दे चरणें बिच हाजरी लायो, आशीर्वाद पायो ते अपनी मनोकामना पूरी करवायो माता रानी कोलों। जय माता दी। एह् दिक्खो जी, पानी दा इक होर स्रोत, बहुत ठंडा पानी। लोक आइयै न्हांदे न इत्थै, बड़े मजे करदे न। ते एह् जेह्ड़ी, एह् जगह दिक्खा दे ना तुस उप्पर, एह् सारी जगह दिक्खो, चौने बक्खे छां गै छां ऐ बूह्टें दी, सिर्फ बूह्टे गै। ते छोटे होंदे हे जदूं अस, ते अमूमन इत्थै आया करदे हे, ते इसी बाग आखदे न, बाग। ते बागै बिच आनियै बौह्ना, अज्ज बी लोक आंदे न जेह्ड़े, ते इत्थै गै आंदे न। पानी बिल्कुल कन्नै, अपनी दरी शरी चटाई पाइयै, खाना शाना लेआए दे होंदे न कन्नै, ते बस कुतै बी बूह्टे थल्ले पाई लैओ ते आराम कन्नै बेहियै अपना खाना शाना खाइयै, न्हाई शाइयै इत्थै, ते तुस काफी अच्छा टाइम जेह्ड़ा ऐ अपना स्पेंड करी सकदे ओ इत्थै। एह् दिक्खो जी, एह् ऐ प्रवेश द्वार आप शंभू जी दे मंदर दा, ते एह् सामने आप शंभू जी दा मंदर। ते आओ, तुसें गी दर्शन कराचै। एह् दिक्खो, अज्ज बी लोक इत्थै आए दे न न्हाने गी, मजे लै दे न न्हाने दे। ओह् दिक्खो, उप्पर बी भैड़ देवता दे बी काफी सारे लोक आए दे न अज्ज इत्थै दर्शन करने वास्तै। पूजा बी स्तुति होआ दी ऐ। ते एह् दिक्खो, बच्चे बगैरा, पूरियां फैमिलियां मजा लै दियां न्हाने दा। ते आओ, तुसें गी आप शंभू जी दे दर्शन कराचै। आओ जी। आओ जी, चलचै आप शंभू जी दे मंदिर। एह् रस्ता आप शंभू जी दे मंदिर दा ऐ। दिक्खो तुस, क्या खूबसूरत रस्ता बनाए दा ऐ। आओ। जूते-शूते उतारी लो इत्थै। जी, पुज्जी गे अस आप शंभू जी दे मंदिर। ते बनेश्वर जी महाराज जी दा, आप शंभू जी दा मंदिर ऐ। ते आओ, तुसें सारें गी हून दर्शन करवाचै इत्थूं दे। एह् दिक्खो तुस मंदिर, बहुत प्राचीन मंदिर ऐ। इस मंदिर दी तुस बनावट गै दिक्खी लैओ। एह् बी गुफाएं दे बिच बने दा मंदिर ऐ। ते आप शंभू न जेह्ड़े, ओह् इक आप प्रकट होए दे न शंभू जी। इत्थै कोई शिवलिंग लेआइयै स्थापित नेईं कीते दा ऐ, नैचुरल शिवलिंग ऐ जेह्ड़ा, ओह्दी पूजा होंदी ऐ। और मैं तुसें दस्सना चाह्गा, शिवरात्रि उप्पर ना इत्थै बहुत बड्डा मेला लगदा ऐ। और इन्ना बड्डा मेला लगदा ऐ, जिन्ना बी सारा इलाका तुस अग्गें-पिच्छें दा दिखदे ओ, ओह् सारा इलाका भरोचे दा होंदा। और दूरों-दूरों जगह तो इत्थै लोक जेह्ड़े न, ओह् शिव जी दे दर्शन करने वास्तै आंदे। और पूरी रात जेह्ड़ा ऐ, इक-दो दिन पूरा शब्द कीर्तन, शिव जी दियां आरतियां, पार्वती जी दियां आरतियां, ते ओह् जेह्ड़ा ऐ, मतलब जग बगैरा जेह्ड़े न, ओह् चलदे रौंह्दे न। ते आओ, तुसें शिव जी दे दर्शन कराचै। एह् दिक्खो जी, काफी सारी बाल्टियां पेदियां न। तुस अंदाजा लगाई सकदे ओ कि किन्ना रश होंदा होग इत्थै शनिवार ते इतवार गी। अज्ज बी काफी सारे लोक आए दे न। ते एह् दिक्खो, इद्धर आओ जी। एह् दिक्खो, जिसलै बी मैं प्राचीन मूर्तियें दी गल्ल करना ऐ, एह् दिक्खो किन्नियां प्राचीन मूर्तियां तुस दिक्खी सकदे ओ। एह् दिक्खो, गणेश जी महाराज दी मूर्ति ऐ, नंदीगण जी दी ऐ, बाकी आह्ले देवी-देवताएं दियां मूर्तियां न। ते इʼनेंगी पैह्लें मत्था टेकियै ते फिर अस आप शंभू जी दे दर्शन करने गी जन्ने आं। ते आओ, तुसेंगी आप शंभू जी दे दर्शन करवाचै। जय आप शंभू जी। एह् दिक्खो जी, एह् मेरे आप शंभू जी, बम बम भोले भोलेनाथ जी। इʼनेंगी शिवलिंग दे दर्शन करवाओ। एह् ऐ जी शिवलिंग, एह् शिव भोले दे नैचुरल दर्शन जेह्ड़े न। भगवान थुआढ़ी सारें दी, शिव जी भोले थुआढ़े सारें दियां मनोकामना पूरियां करन। और मैं उम्मीद करगा कि तुस कदें ना कदें इत्थै आनियै मत्था टेकगेओ और भगवान थुआढ़ी जेह्ड़ी ऐ आशा बिल्कुल पूरी करङन। एह् आप शंभू जी दा मंदिर ऐ। और इत्थूं दी जेह्ड़ी क्हानी ऐ ना, बहुत अद्भुत क्हानी ऐ। ओह् तुस जदूं आगेओ इत्थै ते आपूं गै इत्थै जेह्ड़े महंत होङन जां जेह्ड़े पुजारी होङन, उʼनेंगी पुच्छेओ ते तुस फील करगेओ कि वाकई इत्थै आनियै इन्नी शांति मिलदी ऐ, आखने दी गल्ल नेईं। जय शंभू भोले जी, जय हो। दिक्खो जी, इस जगह दी खूबसूरती दिक्खो तुस, चौनें बक्खें मारो इक नजर। एह् बट वृक्ष न इत्थै, बहुत पौराणिक बट वृक्ष। एह्दी बी पूजा करदे न लोग। अग्गें-पिच्छें दिक्खो तुस, जंगल गै जंगल ऐ। चौनें बक्खें दिक्खो, चौनें बक्खें नजर मारो। एह् थल्लै नजर मारो, दिक्खो लोग किन्ने मजे करा दे न। छोटे बच्चे, फैमिलियां न्हाने वास्तै आए दे न, न्हा दे न। ओह्दे बाद इʼनें इत्थै भगवान दे दर्शन करने वास्तै आना ऐ। ते एह् तुस नजर मारो इद्धर, दिक्खो, एह् शनि भगवान जी दा मंदिर ऐ। इत्थै लोग शनिवार आनियै शनि भगवान जी दी पूजा करदे न। एह् उप्पर राधा कृष्ण जी दा मंदिर ऐ। बहुत गै इसी तुस, इसी अगर अस देव स्थान बी आखचै ते मिगी लगदा बिल्कुल स्हेई शब्द होना ऐ ओह्दे वास्तै। ते उम्मीद करगा तुसें गी एह् जगह पसंद आई होग, तुसें मेरे कन्नै एंजॉय कीता होग। ते एंजॉय करो वीडियो गी, अगर पसंद आग ते लाइक करेओ, शेयर बी करेओ, ताकि ज्यादा कोला ज्यादा लोकें गी पता चलै और ज्यादा कोला ज्यादा लोक जिʼनेंगी कुसै बेल्लै बी 1 घंटा, 2 घंटे, 3 घंटे फुर्सत मिलदी ऐ, तो इत्थै आइयै अपना नेचर दा, कुदरत दा एंजॉयमेंट लेई सकन, मजा लेई सकन ते आनियै भगवान जी दे दर्शन करी सकन। बहुत-बहुत धन्यवाद। थैंक यू।